Arazio, viri ca già i collegai i colonnini ccà. Furiamu, mettici un nastru, forza, attaccamu ca già semu a ritardu. Ca javi dui misi ca non facemu nenti ccà. Minchia, certu ca sta verra n'aggiustau pi festi, veru, ah? Zu Cicciu? Chi è, comu? Ah, finalmenti almenu puntamu a nicchiedda. Sona, sunati, sunati. Sona, sona! Nzichitanza, sona! A facci di mmiriusi! Ca nuatri nastri vinnemu. Ci l'hamu a fari sentiri a tutti. E iu pigiami vinnu. Ah, ccà sta avvicinannu unu, viri? Senta, nisciu u Brigantoni? Picchì, u ttaccanu? No, no, u mezzu novu! Ah, certu ca ci l'avemu! E quali? Chistu, chistu ccà, chiddu l'ultimu è! Ma bonu è! Minchia, s'u pigghiassi ca s'arricria a muzia! Bellu è! M'u 'ccattu, m'u 'ccattu, m'u 'ccattu, m'u 'ccattu! Arrivederci, arrivederci! Senta, ci arrivanu? I baddi ntâ cascia? No, i dischi dâ radiu! Ah, no, ancora non mi hanno arrivatu. Allora chi fa? Passu cchiù tardu? Passassi cchiù tardu e poi ti trova. Allora passu cchiù tardu, va. Arrivederla. Chi c'ha u sucu dô pollu? No, oggi pisci mangiu. No, un nastru novu. L'avemu, tuttu cosa avemu ccà. M'u rassi, m'u rassi. Sulu i sordi ni mancunu. M'u rassi, m'u rassi. Non è ca c'è stata a verra. A verra tutti i jonna è. Senta, m'u duna na Mazzotti? Ti pozzu dari sciampagninu su voi. Chi, non l'havi? No, no, mi finivu, mi finivu, arrivari. Allora, passa dumani appena tu trovi. Dumani passu. Chi c'hai, il nastro di Mietta? Signora, è fortunata, l'haju 'n pizzu 'n pizzu. Ce l'ha, ce l'ha. M'u rassi, m'u rassi. Vuole? Certo, certo. Con suo piacere. M'u rassi, m'u rassi. Chi m'abbiau, un piritu pi daveru m'abbiau! Ma lo sapi ch'è maleducatu lei! Amuninni, Aitina, va, amuninni, amuninni! Senta, chi c'ha l'ultimu di Minghi? Minghi, Minghi, Minghi! Sì, sì. Unni mi stu Minghi che. Minghi, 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 Minghi! Era ccà! Arazio, unni mintisti a Minghi? Che non ce l'ha allora Minghi? Ce l'ha o non ce l'ha questo Minghi? Unni è ca non viru ccà? Ma tu stai circannu stu Minghi, non pozzu trovari. Minghi, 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 intantu si vinni stu Minghi, comu stannu circannu, oh. Certo, ormai tutti nèsciunu pazzi per Minghi. Ma lei ce l'ha, certo, no? Che ce l'hai, guai se non l'avemu, semu persi. Certo, tutti lu cercanu. Nel frattempo iu mi fazzu girari a sera, eh? E poi ripassu. Ah, va bene, fatti il giro e poi ti faccio trovare. Mi raccomando, ora Minghi, eh. Cerchiamo. Senta, scusi, cercavo io un disco, quello che cantano alla televisione. Attenti al lupo, ce l'ha? Signora, lei ha a stare attenta allo scippo. Picchì? Si portanu i cosi ccà? Lei sta attenta allo scippo, altro che lupo. Ma io i soldi li metto dentro le minne. Ma almenu si sta muvennu nicchia u travagghiu. Vidi comu cominciano a vèniri la gente. Buongiorno, chiedo scusa, posso dare un'occhiata? Taliassi, taliassi tranquillu, dopu s'addunassi, vidissi chiddu ca voli. Va bene. Ma poi mi fa sapiri. Comunque le faccio presente che noi siamo della finanza, eh? Minchia, precisa, oh! Che si ficinu i ficu! Prima u terremotu, oh! Appoi a verra cu Saddam u scemu! Ora a coppola dô zu Vicenzu, se non dico io! Che è jurnata, con un... Senta, sono ritornato, che fa? L'ha trovato poi a Minghi? Senti, bello, Minghi, Minghi, sai, sai, lo sai che... L'ultimo di Madonna ce l'ha? Sì, fazzu scinniri macari u Signuri dê bestemmi. Allora che fa? Lo musicava o non musicava? Senti, che vuoi dire, bello, va, macari a te stai pinsannu io. È bonu, è bonu, mi ni staiu jennu, sì. Arazio, forza, smuntamu tuttu cosi comu u maresciallu cani, pigghia me bali. Avanti, ca ni nni jemu, non se ne lascia iri. A verra c'è stata. Sta bene?